Ngai do bol he, bơtau Salomon la bơtau pas gơs, git bơta tàm. Mơya bơta cih wơl tàm sră, he ơm tàm do. Sền swì wơl rài kis tàm bơta đơm măt tơngai, bơta lơi tàm đơm măt tơngai dê. Đặc biệt là phát na ở lớp tàm. Thì bối cảnh lịch sử thì sră goh do cih wơl, cau cih la bơtau Salomon. Cih wơl làng bol in git, mơ la cau tàm dà. Bơto he in git rài kis he dê. Kis be lơi tàm dà do mơ kis ngăp ngăn, sền phan bơna he dê, Yàng ai. La he dê hòi dăn, răc dăn mơ Yàng. Phan bơna he dê mơ rài kis he. Kis ngăp la ngai, hala mơ Yàng, bơtau he ai he in bơta ngăp la ngai. Be bơta ồng Salomon cih tàm sră goh do, tàm sră goh do he in git rài kis he dê gơs mbe lơi, phan bơna he dê mbe lơi. Tơlơi do he sền bal tàm sền do la khẩn nguyện, răc dăn mơ Yàng, hòi dăn mơ Yàng la gơs hơ̆ mơ Yàng mbe lơi. Bơtau Salomon neh lơh, la ồng, mơ să tơm ồng la cau bơtau. Mơ lơh bơtau, mơ ồng kung duh khoai Yàng. Thì la ồng kung sang lời tập trung. Bây giờ cũng như là bơtau ồng kung duh khoai Yàng. Bơtau ồng neh duh khoai Yàng dê. Bơtau neh, làng bol Israel in, Yàng, phan, làng bol duh khoai mơ Yàng behơ. Ta, he sền do, he sền do, sền do, sền bal. Tơlơi Yàng, tàm sền, tơnggit, sền swì bơta. Să tơm bơtau Salomon cih tàm, be lơi. Añ sền wơl tàm sền 4, câu thứ 1: Ta xây lại, xem xét mọi sự hà hiếp làm ra dưới mặt trời, kìa, nước mắt của kẻ bị hà hiếp, song không ai an ủi họ. Kẻ hà hiếp có quyền phép, song không ai an ủi cho kẻ bị hà hiếp. Thì còn là, chưa là của cha tàm, tàm dà do thì vừa tàm. Mơya să tơm la cau, cau ơm tàm, ờ sa, làng bol Yàng dê. Yàng tàm bơta, hìu duh khoai Yàng, hìu duh khoai Yàng, Yàng dê, Yàng dê wơl. Sẽ có cái gì nữa là khi đến nhà của Đức Chúa Trời, tức là đền thờ của Chúa, thì chỉ về sự thánh khiết, bơta sàng goh Yàng dê, tàm sền do. Sền swì wơl. Phan hìu Yàng dê, phan bơna Yàng dê. Mơya ờ sền wơl bơta he dê la. Hìu hơ̆ la hìu Yàng dê. La gơs bơta tàm, bơta Yàng dê tàm. Yàng sàng goh. Tus mơ Yàng, să tơm he dê behơ. Yàng tus tàm hìu duh khoai Yàng dê behơ, tàm hìu Yàng dê. Hìu duh khoai Yàng dê. La cau, tài bơh tiah hơ̆ la tiah Yàng Kơnràñ, hòi dăn. Tiah Yàng Kơnràñ, Yàng dê. Tiah sàng goh Yàng dê. Mơya wơl, la cau. Hìu duh khoai Yàng, Yàng dê. La tiah hìu duh khoai Yàng, hìu duh khoai mơ răc dăn Yàng. Tiah hơ̆ la tiah cau dăn Yàng dê tàm tiah hơ̆. Să jan bol he la hìu duh khoai Yàng, hìu la tiah bơta gơs sàng goh tàm hìu, tàm hơ̆ la bơta. Nó các bạn xem là ứng nghiệm Cứu, các lời tiên tri và hình ảnh đền thờ trong Chúa, ứng nghiệm nơi Chúa Giêsu và Yàng kờñ nàng bol Yàng tus hìu duh khoai Yàng dê, hìu duh khoai Yàng dê, duh khoai Yàng niam, meblit jos tiah tambah bơr Yàng, tiah nàng tìp Yàng, tiah Yàng đơs mơ làng bol Yàng dê. Nàng ta ba sèng 4 sèng 5, trách nhiệm trong giờ thờ phượng. Tàm bơta duh khoai Yàng dê rồi. Hơ mơ Yàng, hơ mơ Yàng, ya Yàng in, mơ jong hơ Yàng. Mơ Yàng, tŭ kơ sa lap bơta hơ mơ din ria phan bơna in, Yàng ai bơta ơn Yàng in. Tàm sa, tu lip ta quan sa ya ta. Yo bơta, bơta mkat, bơta hơ quan. Bơta weng kơ ni, wet mơ Yàng, hơ lah tŭ bơta hơ nin ji, bơta mkat. Mơya tàm jơnau lah cau ap trụ tiền tơngai dơ̆ đang nhớ lah cau dê nàng iăt jơnau Yàng, ờ iăt jơnau Yàng, mơ he kis tàm lộc mơ jơnau Yàng dê. Nhất là biểu lộ lòng tin cậy và biết ơn. Tàm tiah he duh khoai Yàng lah he tus hơđang Yàng, tiah he duh khoai Yàng he tus hơđang Yàng, cân cái dong Yàng lah biết ơn ngài thành rằng. Tài bơh Yàng lah cau tŭ hôn em ngộ he in, neh tơngklàs he, neh ai quê in lah lòt jơnau hơ, thì cái này là ngộ, hơ bal mơ Yàng. Tàm tŭ hơ mơ Yàng, he duh khoai Yàng. Cho lah tan lại Yàng bơta ờ di, không có đi về lớp ta. Ờ hêt tus Yàng Jesu tàm dunia do, tàm tŭ Yàng Jesu ơm chất tăng cái con miền, gen tềng do lah cau duh khoai Yàng mìng duh khoai tàm dùl bă tiah đã đọc. Hiện đang có tờ bằng cái thánh thì rồi mình cũng có tinh thần của tôi ở. Mìng lah cau kơnòm duh khoai tàm duh khoai, thì cũng đỡ hơn he mŭt. Mơya cau mŭt dê cũng vào thì cất chê. Bơh cau Lêbi, bơh cau duh khoai Yàng, cất chê thế chân. Mà ủng mŭt tàm này thì ờ lìk thành. Mà áo thì có si Lêbi. Lêbi cũng ủng lòt tàm tiah cùng thành rồi là từ rất thì để là gương mũ. Mình kêu thì ít cũng là ngăn kia. Bây giờ tŭ Yàng Jesu neh thất anh hâm he dê tàm lý bơh đăng cô mô sa đăng cô la. Nghĩa là Yàng kờñ ờ di lah Yàng kờñ bơnus mơ Yàng, bơta duh khoai, duh khoai Yàng cơn rai tuyết tàm bơta ngăn ngồn, Yàng kờñ. Tôi làm ta đã ta Yàng Bàp, chứ là bằng mà đau tàm Yàng. Sèng 6, sèng 7, sèng 6. Hơ lah Đức Chúa Trời cần đời sống thánh khiết. Jơnau duh khoai Yàng như thế. Tàm bơta ơn dà phan bơna, Yàng kờñ bol he sàng goh. Kờñ phan ơn sàng goh, rài bơta kis. Ờ di mìng nàng duh khoai Yàng mơ lơh wil tơl jơnau he đơs mơ Yàng. Di lah he ơn wil tơl, ơn jơh nùs. Mơya rài kis he dê, phan bơna he dê kung bal, he ơn Yàng in wil tơl. Ùr bơklau he ơn wil tơl, ùr bơklau ơn he ring. Yàng kan rất jơnau ơn he dê. Mơya he kờp phan lah trả lời thì nó neh là tôi được. Hoặc là he gĭt lah cau ba rồi trước xe rồi thì ờ dùl nùs nàng bả ơn mà là he thì là ba rồi. Ví dụ jơnau niam he bạn là các clip. Wĕt mơ Yàng, kung wĕt mơ cau lah. Ví dụ mình chỉ có tham gia đăng thì vào đầu vô thì đăng niam. Yàng kờñ bạn luôn, một cái bộ phận. Nó cho sáng ngày nó còn cái luật lý cái. Có thì cau tờng, cau ờ tờng, cau lo thì cau bà, cau mìng tặng cho bà tê thì cho bà, bà thì cho bà đi kinh. Bà thay ra là tờ giờ cau lo thì kung goh, kung sàng goh thì si gơlik bơnô tơngŏ tềng đap Yàng tàm. Tàm sèng 6 cũng như là sứ giả, thì tôi là thầy tế lễ, tiên tri hay là lãnh đạo tôn giáo. Nhà ngôi. Mấy nhà hôm nay ở hiện trước mùa xuân quay. Ở hiện trước mùa ơn thân mà là nhà của mình. Đặc biệt tâm ta cũng nói thì hai trăm rớt ta có ta xa quỷ xa khóa để tâm sen thất quan để sen tâm môn. Lý của ta thì được hai lớp ta có ta hợp tiên là mặt này. Người ta cũng phát hiện đi. Sen môn kia là đáp tam mpao. Tam mpao thì cô là sự mơ mộng thất thường không thật. Khi đến với Đức Chúa Trời với thái độ lẫn những lời cầu nguyện thiếu nghiêm túc đều là dấu hiệu của cuộc đời vô nghĩa, hư hỏng, mơ mộng. Thì là chắc tam mpao thì nhất là cau ở tơn Yàng, cau ủng hộ như đó năm ở tơn Yàng, bọn gạt là cái là thì cái nô mang tiền bao cái này bao cái ta lý của ta. Trong một tiếng làm tiền thì đúng ra là ở đi rài kis dunia. Thì chắc có tam mpao thì trong sang là để làm sao thì ta cũng phát triển. Có cái nhu cầu ta là mà ở tấm đó mà thế nào thì. Thì không cầu thì biết là rút một nhà. Liều thuốc kính sợ Đức Chúa Trời. Đây là đó là thì ở xa với nhau là ta cũng lộ nha. Tâm ta duh khoai Yàng, nên ta cau duh khoai Yàng, rồi đến sông khoai Yàng thì tu nhiều duh khoai Yàng thì mình ta he duh khoai Yàng. Bây giờ he ở bộ Yàng có mà có lẽ tâm ta đã trở thì pro Yàng, việc đang không ai. Tâm ta hòi dan he cố là ta chàng đi đơn nhạc đi. Ta cấp cần đi đơn nhạc đi. Hay là he cố của ta đối với cái nô cau tay, cau có chi, cau siêu xe, cau tăng vào thì hòi dan nhạc đi. Rồi tâm cơ. Ta tuân nhau cái kích thước ta đi. He đang is ở trong nhà trong đi ta tâm. Maya he vào giết giả tâm tao đang tao. Yàng ở lời, sân ăn Yàng đi, bơ hai chữ. Maya có thể vào lúc có ăn gian nhà. Ala ta lơ cũng bỏ tâm ta, quyết tâm ta duh khoai Yàng, ở đi he chiếu lệ, không thành thật và giả hình. Ala ta duh khoai Yàng thì là hìu duh khoai Yàng thì là giả vớ đi, ta quăng bản. Tâm ta nó cau cũng tao sao môn sen vô, ta kịp tâm to. Thì nó nguyên tao đi tâm to mình ăn. Hiện rằng ta từ lịch sử sống là ta ở cái ngay Yàng cũng tâm rài kis bớt đi, cái này thì tu ti ta vẫn đi ăn. Hiện rằng sẽ có bộ đồ tí lô là cái mà cha nằm về, nó biết của ta duh khoai Yàng là tận mạng là vậy. Ta duh khoai Yàng nó cổ quẹt mà mình cũng nhận đi là vốn quyền của sẽ đi. Tâm hiến mà ý chí đau khổ để rút nó. Rút nó cau cái tập bản này, thì nó quan niệm là Kinh Thánh. Bây giờ là nó dạy. Dạy tao, cô dạy tao, không là ngại, dạy tao. Đối với dân sự Đức Chúa Trời, sự thờ phượng chung trong khi chứa chấp tội lỗi chưa xưng là cầu xin sự quở trách và xét đoán của Chúa Trời. Ê-sai ta tu sen, ta biết đây nhé, ta anu ta pram sen tu sen barco. Ma-thi-ơ pram jat sen tu sen barco. Hê-bơ-rơ ta jat sen tu sen jat quan đi. Thì là he nó cái lên sang lại, he là cái lương bố, cái chính sách. Cái ân văn nhắn tin mà cái gọi là nhà, nhà nó cái nô nhà đó rồi. Chúng ta biết cái nó làm ta. Năng lên biết. Và ta có thể thì là một tấm lòng tan vỡ và lời cầu nguyện bằng đức tin của chúng ta. Của ta đừng có, của ta đừng xong bây giờ mà một thằng cái sáng tạo. Mà cả nhà rất ai ta ngay một sự ước mong bây giờ. Sau đó thì 66:13-14: Tôi sẽ lấy của lễ thiêu mà vào trong nhà Chúa, trả xong cho Chúa các sự hứa nguyện tôi, mà môi tôi đã hứa và miệng tôi đã nói ra trong khi bị gian truân. Anh tu lòng bỏ ra, ta thế thì Mơya lampu ke mah tuai nak ngai wi ya. Kado ke kau penuh kasih seri. Tàm saja nak kuan sen bai kuan sen. Yesu đơs lah dau ni, ni đơs nul tau. Ba lupa. Ang bol he kita, bol he tàm Yàng kan benar. Okey ya. Ba bol he tàm terus lagi. Mơ sa đô chê na. Chơ lam ba tiak tao lơi ai mu sơm ba tan mê ya. Lu pha ya lu pê lu mơ tao sơm. Kên dia rất tơ ya rất, hai năm nay mô trong đây. Năng đơ ba sa sen tàm sen sen. Khấn nguyện với người khác. Thì khấn nguyện mơ Yàng, Yàng nguyện hay răc dăn mơ Yàng, ơ mơ Yàng, có thể lu sen bông. Sen tàm sen sen này, cái tu jơ ba thế, ơ mì này. Đấng quyền năng tể trị muôn loài. Bơtau Salomon cih vì vậy. Salomon đã chứng kiến những nhà chính trị đồi bại đàn áp người nghèo. Thầy xa tùy xa quả, cau phan cau hữu và cau siêu vân tồn tại. Ờ gĭt tus na, đồng nhân của cau tất cả, dong wơl cau. Vì cau làm công việc nhà, ở tại ta ở cái pha cái nhà là tao áp dụng chưa đang làm. Đứa ngon nhà mình hè về, cái là tàm cơ, cái sẽ đi. Ngay cả cán bộ con tàu thì nó, đặc biệt là các quan chính quyền đã phạm luật bằng cách sử dụng quyền hành của họ để giúp đỡ bản thân chứ không phục vụ người khác. Tàm sră Lê-vi tập cái xin sẽ cái trang cái là một lề thói bị Môi-se lên án ngay. Nè thôi, tàm tin lành tàm phải những trong rất là ta hãy để thay đổi. Dân này, cái tôi cũng trong đây. Là hãy quên là trong đây, tái lại, mình không qua xương qua hệ thì mà Mia kata, nanti sedih yang menang dan yang tak dapat pun. Yàng đơs anya, tahu dong kalau ada pas sukses tak lupa, mia ini, hanya lah. Mia kata, nanti sukses ya, ini, itu. Ka tus lak cau, di bawah rebah, ka tus lak cau, lebar nyo, rasa jan lah, wai cau, kedam nian cau, tu cau cau, nah, di perang kedam nian. Nah, tu baru sini. Salomon không tán thành những lề thói bất hợp pháp của tu ya nai ta chắc hại, bơtau Salomon nên theo lọt lắm, bọn nằm có được sẽ. Ú dia, có đôi ta Israel, cơ Mỹ, cả tỉnh Lâm Đồng Bạc. Giờ Đắk Nông, giờ Lâm Đồng nhau, đã đồn, bây giờ, Yàng ai kan, hiện tại năm nay, là cái Mỹ Đức, cau krơh bơta dơ̆ng, ti lăng la lăng kơ bơti ring mơ Yàng. Mơ ti lăng lăng kơ bơti ring sơnhô, lăng kơ bơti gĭt kian, kơnăm kơmar, lăng lau jơ̆ mơ Yàng, đơ đơ ti pơkai, kis ơi tàm tông mơ̆t năng. Nhưng ông biết quá nhiều về lòng của người, nên không mong điều gì khác với thói quan liêu phức tạp của dân Israel. Một quan chức bị coi chừng bởi một vị quan cao lớn hơn, và trên họ vẫn là có người khác lớn hơn. Thay vì người nghèo được xử kiện công bằng, vấn đề bị chìm đắm trong tệ nạn quan liêu và chế độ tham quan quan liêu. Thì cô, thằng cô Israel cũng như thằng cô thì tôi nói là cau lăng phủ này, cau ở bên kia này, nói cái bài này, tổng hợp. Thì cô, tôi quyền thì tôi là cau mộ, mộ là tôi thì phải đăng gì ạ? Thì cô, tôi sẽ hạnh phúc thì không cần là cô sẽ không sao, không cần ta đừng bây giờ mộ đơn là thì năng số cung cấp của ta là còn tàm đủ đầu cho tiền. Trong xem phán thì là các quan chức khác nhau đã bỏ vào túi tiền mà lẽ ra phải gửi đến cho người nghèo khổ. Thật ra, anh là hôm nay anh xui tôi về là cho tôi nói về Giêsu là tôi là chào đón nhà mình là làm con gì á, chào Greg là này thì làm con xe là này ở nhà tôi tông thành thành xa thành bà thì là cái xe cô chỉ là cô của tao cô tông cả tông cả này. Cũng gà là cau ba tràng tiền, mình cũng có thể cau lời siêu, cau lời có gì, cau lời đầu tư và là cau gì thì tân nhà cần siêu xe để clip tan đàn, Yàng đi về lần về cau. Ra tôi về là gương phục vụ sẽ đem lại sự bình an trong sự sẻ. Tình đồ cho cô Kim về. Song một vua hay cày cấy ruộng vẫn lợi ích cho xứ mọi bề. Năng cau bơtau, năng cau kwang bàng, hay là năng cau tấn nhãn, đen từ ống, về thông qua lòng quay xa thì cùng game của ta ngăn là này, kèm quân của ta ngăn là này. Cái kết của câu này nhấn mạnh giá trị của lao động nông nghiệp và gương mẫu thực tế của người lãnh đạo, cho thấy tầm quan trọng của sản xuất lương thực gần gũi với dân chúng, sự phồn vinh chung của quốc gia. Lăng nó cau bơtau là nó cau kwang bàng cái tỷ lăng cái xe gà lo tao nó xuất cái gà mà đà lý là cô là tu các tu xa cái thì cái phương hướng này không có còn là gà. Tôi là năm đại tờ thì hàng số hàng chào cũng là bơtau cau kwang. Nếu có cái quan trọng ta ở lương ta hơn mà cái miền kia mà làm còn vua biết cày cấy sẽ hiểu nỗi vất vả của người nông dân, từ đó có chính sách hợp lý hơn, không xa rời thực tế. Dòng cả làm vợ, chia sẻ đảm bảo lương thực, gương mẫu cho mọi người mà phồn thịnh bền vững. Đã tạo ra ở đây mình nghe mà đang trong tay đi là bây giờ này cũng chốt cho nên tu phần về lời, tu đá về lời, tu sân về lời là cho nên biết mà dòng cả là dù thà ngặt ngay đã xa dần không bị đá về thì không vào tô tất cả thì vui của ta hơn là cho ta yên đô với thì nên tô cái nên đi làm cái ta lăn qua lăn xa dù thà nước ta cũng phải cũng biết ơn này à. Rồi ta phải tất cả là cái sự đi cho con nhà với mình cao thành phố mình cao con gà là mà cô cho cô bây giờ có nát cho tận trong tặng clip đánh vô vào tách tắm sò mà vẫn có tạo vào cái cho bà này dù hai trăm này tạo được như thế hảo ý các bạn không bây giờ người ta điện con gà thì mà điện các người em mà thắng bò là tôi về là xin thân dân, xin bạn dân đừng đánh mất khẩn nguyện của mình. Thế nên rất là ta hơ ta rất chân ta hỏi rằng mày giả ta không cần làm bò ta cũng ta về mày giả thì cũng ở lời rồi ta hơ công an sát tầm điện thoại sự thỏa lòng khi quản lý của cải thành dân tôi sẽ nhân bản thì ta cũng chỉ về này là thì cứ nô sẵn ta có thể Yàng ai Yàng ta về quan mình đây là nô thì cứ rồi tại các tài rồi là đi qua lao thì nằm về tình nhật thì là hơi lâu thì sung sung bóng này thì ở Prang cơ ông ta là mà lọt chắc là phan bơna này. Rồi một số người xem tiền bạc như thể nó là một vị thần, họ yêu mến nó, nghĩ rằng nó có thể làm được mọi sự. Tâm trí của họ đầy dẫy tư tưởng về của cải, đời sống của họ điều khiển bởi việc kiếm nó và bảo vệ nó. Rồi khi họ có nó, họ kinh nghiệm một cảm giác tuyệt vời về sự an toàn. Mà xa rời thôi ngoài ra về cái phan bơna, cái phan bơna ở lại âm gì hơn, nhưng mà do sự đồng đó là năm cái linh hồn Mà nó về là Cơ Đốc nhân quản lý của cải. Cho nên nhà thì xin cả mà là người yêu tiền bạc không thể thỏa lòng cho dù có bao nhiêu của tài sản trong ngân hàng đi nữa, vì lòng của người được dựng nên để được thỏa lòng chỉ bởi. Tức là ở cái dạng ở chúng ta cần là nhà thì nói rất là nhiều. Để Saputi ở đây âm tâm rung lung. Yang sudah bela. Kan pilihan sama panah ini. Belum tahu. Ada mau di panah. Kenapa panah? Banyak nanti kita siap untuk. Timôthê rồi bắt đầu thành dân đi là vì sự tham tiền là cội rễ của mọi tội ác. Thì cần cái vô cái nắm thì quý nhà kèm theo là vô mê là mà tôi là tâm chức prao sa khán prao. Là cái đối tượng nhà mà ya không thành quả thì chia lời ai cũng tu hay thì tu hay cái nhà của ta lời là cái mình không ăn phải mình của ta là cái thành Yesus Christ. Thành cái bé của thầy cô nên là sử dụng của cải thỏa lòng. Bức tranh ở đây nói về người giàu tích trữ mọi của cải và làm hại chính mình. Rất là anh mà để có sao toàn thiện ở cái này ở cái hoa quả ở mang thì ở bích lá đi ra ở đẹp ở gì chúng ta cũng ngày về lên. Bởi trở nên kẻ hà tiện. Cũng biết rất là cao ở năm tháng ngày thì ở rất là nể mà ta áp dụng phần này. Nên nói về là người kia thực hiện những đầu tư sai lầm và mất của cải. Đó tôi là thì tớ có cả tớ và đã lỡ nhưng mất rồi, lỡ nhưng ta kê, lỡ nhưng sang nhà, tôi về đầu tư ở gì làm tốt anh em tôi và người ấy sẽ trở về nơi mình khởi đầu và chẳng có tài sản để lại cho con trai mình. Sẽ có được tiền về thằng nào cũng là hệ cá bộ hệ lâm ta tổ ta này hơi chén để tạo cho cũng dân. Ở năm này cũng vậy. Đến nỗi có còn cũng có cái thằng nào là rốt được. Thì là hệ ân tâm dạng ở dạng các bộ ở dạng để làm được thằng nào ở dạng ngầm vân vân. Tất cả chúng ta chẳng đem gì vào thế gian khi ra đời và chẳng đem gì khi ra khỏi thế gian. Chốt và một câu này thôi. Sẽ có bộ tộc chi mình tu lịch với tư thế để chạy trong thang. Mà cũng hệ sang của nhà rồi cũng là cao thì ta so hiện ảo chủ hiên khô ta hiện thì sự biết là thì nhà hay đi thì này là cái sự như cái tại đó. Cũng hệ là chào rồi thì có ơn được đây ơn nhiều ơn tam ơn biang mã cũng hệ ở cái tại đó là ta ra tỉnh rung của sân gấp gần là chào ở đơn giản. Còn chào đơn giản thì ở cái đơn sông thì giải cái đi đồng ra hơi chia ở đâu cần người ảo này. Ta có cái trả của ta thì của năm sung sung gấp gần. Và chào quý vị là anh mà là nhà đồ cái riêng là ngày là năm tôi sẽ rất cân cái lòng tình hơn ta chết là đi rồi ta tu lý na cái ở cái lên thả anh là ở cái tệ tập Luka sẽ biết về sẽ là. Nah, tôi về trên bàn sẽ tiếp nạp sẽ cá nhân. Đời sống cá nhân phải chấp nhận vị trí của mình. Hebrew ít đó đơn là bắt ta hê đầu tiên. Yang hê đầu tiên là các bạn chấp nhận những gì Chúa ban, giết ta. Đời sống vui hưởng những phước hạnh Đức Trời ban cho chúng ta, lao động là một cách trung thực, hưởng những điều tốt lành của cuộc sống. Ở Đức Ban Lời Kinh Ký Giê-xu cho bạn có hai đơn giản thì yang ta yang ai. Mỹ Tây tốt cỡ và là Nhật Bản là đi chào tận nhà, cả du lịch và cho bạn nhau là đi cho tận nhà là các vui đang ngủ quanh tâm tại tận nhà. Lý ở đâu cả tận nhà rồi về đó thì bây giờ hãy biết là hệ là bằng sân thì chắc chắn rất đến đi bây giờ. Là cái đời sống thì chấp nhận những tất cả sự ban cho nhân từ của Đức Chúa Trời. Và ta hứa hẹn tận nhà hứa đi với hệ chắc cải lắm. Vì bây giờ nó mới giảng hài giảng bảo. Về mà ta, đúng của ta, anh mà ta, dù là bây giờ chúng ta có thể làm việc để có nó. Chúng ta có thể ăn cắp nó. Chúng ta có thể nhận đó là một sự ban cho của Chúa. Ta, cái điều của các quan trọng. Cái nhau bây giờ, cái cho tận nhà ở đây, nó cũng nhau còn nhiều cao sân chào, bây giờ cái nhau mà nhỉ? Tôi làm tôi thì cũng không về tôi tấn, cái tấn nhà em năm ký thì đi. Vậy là cái sạch nó ăn. Thì ăn đó cũng ngay là mỏ thì. Mình ăn chân nhẹ, mình vẫn ngồi sẽ đi, đang ăn, thì vẫn có tơ tay. Các bạn thì, có cho nó bác có chúa trà thì có rất nhiều công cờ, cũng là đủ một đàn siêu, đàn cũng ba. Tơ, đàn thì. Những phước hạnh Đức Trời ban, không nhìn lại quá khứ của mình với sự buồn rầu mà yêu nuôi tâm linh. Và xin hãy dạy cho chúng tôi biết đếm các ngày của chúng tôi, hầu cho chúng tôi đặt lòng mình vào sự khôn ngoan. Apollo tâm sa. Thật sự xin được và có mà cũng muốn tê tê. Là ngọc lý kinh hay cái có các ngài thì ta là yang tu hay là ta này nằm mà tu và cái tâm nó đang để lời. Bula là phải ở đi là phải lời cũng thấm thở lắm này. Cái ngài bỏ cả cà phê, bỏ đi social, vẫn nhổ cái post mà cái đơn này. Dạ, hai ta mình ta, ok, đến xong mà dạ, là ta đến chỗ mắt nha, là ta thì dạ, cái công nhận một. Ra rồi. Làm trọn điều khấn nguyện với Chúa là khấn nguyện thì mà dạ. Thì nó sẽ là thì con biết và ta ngủ sẽ con biết tôi lại rồi. Đó, hiện ra có là thì cũng thì hiện tại nó có trăm ta. Thì nó thì là không có ta. Trăm ta. Vì vừa mà dạ, trên chỗ mắt nha, trên chỗ đi mà dạ. Bố cháu vẫn nhổ, có tông cờ chào. Và thân thì ảnh thế. Hay là sát tầm thì cắm rốt, và đang bật tà thì nên hờ, quảng. Ta lấy cái bao ghế, cái bao mút được ta cổ, mà giả tu he kis xa lạ lại, để cho dunia, tinh chất tâm ta dunia do mà, thì rốt, của ta. Nên thì, sang bố cháu cô đồ, chỉ vừa là hình ghi đó, cháu bảo, nàng sing bố, lu sam hata mana dunia do, karena. Raja rata, ta quê sa quả, yang ti cung rớp bờ đi qua và. Ta bác sứ là bố sứ giả, sứ giả ta ai ta. Nhà tông cờ, sẽ cả tu nai dan di cung rong, nai yang ti, dan tơ ta, ta mana nai, nai cái môn, năm bảo tu và trao. Mà tu do he cái tăng của ta là, và thế nào có hơn gia đình thì à, thì ở lời rộng, thì ở lo căng, là thì lớp căng với ta. Tâm mua là ta, ta thì hơn, thì có tăng thì à, cái tăng thì à, thì tôi ngay một thì ở quý ta là, thì tôi lơ mày, dùng tăng là, tăng là.